สวัสดีครับพี่น้อง กระผมซื่อนายภัทรภณ จำปาพรม นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนแก่นนครวิทยาลัย จังหวัดขอนแก่น มื้อนี้สิพาพี่น้องย้อนไปฟังตำนานเรื่องพระธาตุขามแก่น คันสิเว้าฮอดบั้นตำรามีแต่กี้ก่อน เว้าฮอดบ่อนพระธาตุขามแก่นเจ้าตำราเว้าเล่าขาน ดอกคูนเสียงแคนคาล้าน งามตระการเมืองขอนแก่น โฮมสายแนนพี่น้องให้มาพร้อมดอกพร่ำกัน พี่น้องเอ๊ย เรื่องเริ่มต้นเกิดจากความศรัทธา เมื่อครั้งที่พระพุทธเจ้าเสด็จดับขันธปรินิพพาน คณะอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุ นำโดยพระเจ้าโมริยกษัตริย์ พร้อมกับพระอรหันต์เก้ารูป ได้ฮู้ข่าวการเสด็จดับขันธปรินิพพานขององค์พระพุทธเจ้า เพิ่นเลยสิพากันไปอัญเชิญเอาพระบรมสารีริกธาตุ แต่การเดินทางกะเป็นไปด้วยความล่าช้า ย้อนว่าเมืองสองเมืองนี้อยู่ไกลกันหลาย พอไปฮอดกะปรากฏว่าพระบรมสารีริกธาตุนี้บ่เหลือแล้ว ยังไว้แค่พระอังคารธาตุ หรือฝุ่นขี้เถ้า เพิ่นเลยอัญเชิญเอาพระอังคารธาตุนี้ ว่าสิไปประดิษฐานไว้อยู่ภูกำพร้า หรือพระธาตุพนมในปัจจุบัน ระหว่างทางอัญเชิญ คณะอัญเชิญได้ผ่านดอนไม้ขามแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นที่ราบสูง ได้พ้อกับตอบักขามตายตอหนึ่ง คณะอัญเชิญคิดว่าหม่องนี้ละเป็นหม่องเหมาะหม่องควรแก่การพักแรม เลยได้วางเอาผอบบรรจุพระอังคารธาตุไว้เทิงตอบักขามตายตอนั้น พอมื้ออื่นเซ้า คณะอัญเชิญได้อัญเชิญต่อจนฮอดพระธาตุพนม แต่ปรากฏว่า พระธาตุพนมนั้นสร้างเสร็จแล้วแล้ว คณะอัญเชิญเลยต้องอัญเชิญกลับมา เมื่ออัญเชิญกลับมาผ่านดอนขามหม่องเก่า คณะอัญเชิญก็ต้องตกใจ ย้อนว่าตอขามที่ตายนั้นกลับป่งดอกออกใบเขียวอีกครั้งหนึ่ง พระเจ้าโมริยกษัตริย์เห็นว่านี้ละคือนิมิตหมายอันดีงาม เพิ่นเลยหารือกันว่าสิสร้างพระธาตุครอบตอขามนี้ไว้ แล้วก็เอาพระอังคารธาตุนี้ไปบรรจุไว้ข้างใน แล้วตั้งซื่อว่าพระธาตุขามแก่น จนมาเป็นซื่อเมือง แล้วก็เพี้ยนมาเป็นขอนแก่นจนฮอดซุมื้อนี้ นี้บ่แม่นแค่ก้อนอิฐก้อนปูนเด้อพี่น้อง นี้คือแก่นแห่งความศรัทธาที่บ่เคยตาย คือตอบักขามนี้ละ ความศรัทธาอันแรงกล้าสิสามารถชุบชีวิตสิ่งที่ตายไปแล้วให้กลับมามีชีวิตได้อีกครั้ง ดั่งพระธาตุขามแก่นที่เป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวอีสานมาจนฮอดซุมื้อนี้ คือจั่งคำขวัญประจำจังหวัดขอนแก่นว่า พระธาตุขามแก่น เสียงแคนดอกคูน ศูนย์รวมผ้าไหม ร่วมใจผูกเสี่ยว เที่ยวขอนแก่นนครใหญ่ ไดโนเสาร์สิรินธรเน่ สุดเท่เหรียญทองแรกมวยโอลิมปิก สุดท้ายนี้กะเป็นเพียงหนึ่งตำนานที่ผมได้หยิบยกเอามาเล่าให้พ่อแม่พี่น้องฟัง มีอีกสองตำนาน ตำนานแรกเว้าคล้ายๆ กัน แต่พระอรหันต์ที่ร่วมอัญเชิญนั้นมีเพียงสองรูป ตำนานที่สามเว้าว่า ณ จุดจุดนี้เป็นหม่องรกร้างมาก่อน แล้วมีชาวบ้านอพยพมาจำหลักปักฐานอยู่ที่แห่งนี้ และได้พบพ้อกับตอขามตาย กาลเวลาผ่านไป ตอขามนั้นกลับป่งดอกออกใบเขียว เป็นที่น่าอัศจรรย์ใจแก่ชาวบ้านอย่างยิ่ง มีเหตุอีกอย่างหนึ่งว่า หากมีใครก็ตามที่ไปลบหลู่หรือดูหมิ่นตอขามนี้นั้น สิมีอันเป็นไป ชาวบ้านจึงเกิดความเคารพบูชา สร้างพระธาตุเจดีย์ครอบไว้ แล้วนำเอาพระธรรมคำสอนเก้าประการขององค์พระพุทธเจ้าบรรจุไว้ข้างใน แล้วกะเอิ้นพระธาตุนี้ว่าเจดีย์พระเจ้าเก้าพระองค์ แล้วกะเปลี่ยนมาเป็นพระธาตุขามแก่นจนฮอดซุมื้อนี้ สุภาวารล้ำงามแจ้งแสงจันทา พระพุทธา ธาตุยังขามแก่นเบื้อง เฮืองระรองแจ้งแสงธรรมงามล้ำเลือง ใสเหลืองเลิงเมืองขอละแก่นคือแดนงาม สุดท้าย จบไว้เพียงท่อนี้เรื่องนิทานสิลาสั่ง สุขสมหวังเด้อพี่น้องผู้ฟังเรื่อง เรื่องนิทาน ขอบพระคุณครับ